بڑے ٹوری نیں۔ تے مینوں لگدا اے حسنین دی بھین دے گھر دے ہن، میرے خیال دے گھر والے دے کبوتر ہن۔ کردے آں کجھ، آندو اوہدے نال نئیں وڑنے، آنا جو ایس ساز میرے۔ اللہ جانے جس ویلے میں جانا، بھین میری مینوں ٹکردی کائی نئیں۔ ہن 10 دناں توں بعد دل بنایا، اللہ کرے اج ٹکر جاوے۔ اے میرا بچہ، پی وی لاؤ، میری بھرجائی وی چنگی تے میرا بچہ وی۔ ابھی ہو بیٹھو تو سہی، جانے کی باتیں جانے دو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ کی حال اے؟ ٹھیک اے؟ میں ٹھیک آں۔ اوئے آ میرا شبلو ببلو۔ اوہ اپنی بھرجائی دا پتر ہیگا، اوہنوں پیارا ای کوئی نہ، ٹھیٹھا مینوں دتی رکھدی اے۔ کتے 24 گھنٹے منہ چا کے ودی رہندی اے، مینوں تاں آواں کیہڑا ہو گیا۔ ہر وقت آ کے منہ ٹڈی رکھنا، کدی چپ ای کر کے بہہ گیا کر۔ نالے اوہدا روز منہ چا کے آ جانا اے۔ خیر خیریت ہوندی گھر، امی دا ذرا دھیان رکھیا کر، اوہدا بھجا دڑکدا رہنا اے۔ مرینا ٹپوسی تے ایدے، مرینا ٹپوسی تے اودے۔ ایڈی جیہڑی ہیں تاں میری بھین، بک بک نہ کر، ٹھیک اے نا؟ کوئی روٹی دا یا چاہ دا بھکھا نئیں ہوندا اے۔ اگر سانوں دل کردا، تیری طلب ہوندی تاں اسیں آؤنے آں۔ تے اگاں توں بعد تیرے گھر چ میں کھنگھدا ای نئیں آں۔ مینوں ایہہ جہی بے وقوفی نئیں چاہیدی۔ تینوں میتھوں کوئی بھل ہووے۔ وے میرا بھرا، ناراض ہو کے منہ چائی جانا ایں توں تاں۔ زمانہ کی اج آ گیا اے، کوئی شرم حیا ای کوئی نئیں۔ چل وے لے فیڈر پی، تیری تاں ماں میرے گلے پا کے وگ جاندی اے۔ تیرا بھرا روزانہ منہ چا کے آؤندا اے، ہک ادھی واری آنا ہوندا اے، کہ ایتھے ٹھیا بنیا کھڑا بھئی منہ چا کے ساڈے گھر روزانہ آؤندا اے۔ وے تیری کیہڑی ایتھے کوئی بھین کڈھی جاندا اے؟ آپدی بھین نوں ملن ملاون آؤندا اے۔ بھین جو اوہدی ایتھے پرنیجی تے اوہناں آنا ای اے، تے توں روز آپدی بھین دے گھر انب لون جانا ایں؟ واہ گھڑی بک بک نہ کر تے چپ کر کے سوں جا، نئیں سونا تے توں پریاں واہ، لور لور جا کے چک دے وچ کر۔ میری بھین نوں ساک دتا ایہناں۔ اکھے تیری بھین، جیہو جہے تیرے بھرا دے کم ہن نا، اوہ ایہنوں کوئی باہر دی بھین ای نہ دیوے۔ توں میری بھین دی گل پئی کرنی ایں۔ اکھے ساک دتا تے آئے اوہناں تینوں کی انگوٹھا پاڑ کے دتا اے؟ ساک ای اوہناں دتا اے۔ ہک توں وی دے چھڈیں تے تیریاں کائی نئیں گھٹدیاں۔ اسیں تاں کائی نئیں دینی تیرے بھرا نوں بھین، جیہو جہے تیرے بھرا دے کم ہن نا، اسیں تاں بھین نوں ہتھ ای نئیں لاون دیندے، ویکھن ای نئیں دیندے۔ صحیح گل اے۔ وے، آ تیری بھین چنگی گل اے آ۔ نئیں نئیں، آ بھین چنگی اے جاں شمو کبھار دے پتر نوں فون تے لگی کھلی، دانو، دانو، دانو۔ ایڈا توں حاجی نمازی ایتھے بن کے نہ بہہ تے نہ گھڑیاں میرے بھرا نوں گلاں کر۔ آ کل تے تیری بھین اوتھے فوناں نوں ڈیوٹی کھلی اے، ہیلو، ہیلو، ہیلو دانو، آ مینوں آ کے مکئی دی اوہ ڈر تے مل۔ ہن تیری ٹھک گئی اے جیویں توں دیا بندہ ایں۔ ایہہ تینوں کوئی نئیں پتا بھئی تیری بھین تاں چک وچ گند ماری کھلی اے۔ اوئے اوہنوں گند مارن دے، شمو کبھار نال نہ بھاویں پینے نال، پر تیرے بھرا نوں تاں میں شکل ای نئیں ویکھن دینی، جیہو جہے تیرے بھرا دے کم ہن، میرے کبوتراں تے نگاہ رکھدا۔ خبردار اگاں تیرا بھرا ایتھے نہ آوے۔ تے کبوتراں نوں دانا پایا کہ کوئی نئیں؟ آ دانا پایا کہ کوئی نئیں، تاں دوآ کدے اے؟ آ ورولے نوں سد مار۔ آ ورولیا، لکھ لعنت اے، اوراں آ جا۔ ہاں جی، کی کتے وانگ منہ پٹی؟ اندر نا ایل سی ڈی تے نہ بیٹھا کر، ایل سی ڈی تے نہ توں بیٹھا کر۔ ایتھے آ لعنتی دا پتر آیا، آ کبوتراں تے نگاہ مار گیا۔ کیہڑا لعنتی دا پتر؟ آ ایندا بابا آیا اے۔ اوہ سورج دکھدے آ۔ تے کبوتراں نوں دانا پایا کہ کوئی نئیں؟ کوئی نئیں۔ کیوں؟ فلم ویکھدا پیا۔ کیہڑی فلم ویکھدا پیا؟ فیر ایہہ فلماں جوگا تے رکھیا ہویا۔ تینوں میں کیہا دانا پانا، دانا آئی تاں خیال کوئی نئیں کرنا، چڑیل۔ آ توں تاں خیال، بازی لانی میں بازی۔ کنے دی؟ پپلی، اپنا کبوتر جتسی، زندہ باد۔ ہاں، بھکھاں نال مردے پئے تے اپنا کبوتر جتسی۔ ایہہ کیا پئی آہندی اے، میک اپ لیساں، میں کوئی نئیں، مینوں ایل سی ڈی نئیں، مینوں سائیکل ای لے دینی اے۔ چل کبوتراں آئی لا ٹھوٹھ لائی لا۔ جیویں میرے بھرا نوں گلاں پیا کردا، پٹھا نئیں لگدا۔ کبوتراں نوں لا پا توں پانی تے دانے پا۔ اچھا۔ تے بازی آلے بندے اوتھے آئے کھڑے نیں۔ میں گل بات کروں، آپ تینوں آپ بازی رکھ۔ ٹھیک۔ ٹھیک اے، تے منہ نہ ماریا کر چڑیل جہیے۔ یار انج تاں ای گھوردا جیویں کتے وانگ ہنے لاؤں وڈھدا اے سانوں۔ اوہ، کینوں بھونکی جاندا تے کینوں وڈھی جاندا تے کینوں پیا آہنا بھونکی جاندا؟ اوہ توں بک بک، آپدی جیہڑی بکواس بند کر، تینوں کی اے، میں جینوں آکھی جاناں۔ تیرا کی کم اے، توں مینوں ایہہ دس، کیوں پچھدا پیا؟ اوہ چغل جہیا، کیویں کوڑی چھوڑی گیا ایں، آپاں تاں چنگے بھلے بیلی آسے، توں یار، بھونکن مینوں ای لگ یار، مینوں دکھ لگا، میری بھین دا گھر اے۔ ہاں۔ تے اوہ بھنویا میرا نا سور دیاں ناساں والا۔ ہاں۔ اوہ ای انج ویہندا ذرا جیویں مینوں دوروں کھاندا اے۔ اچھا۔ ہاں۔ چلو کوئی گل نئیں، ٹھڈھا ہو، آپاں کاوڑ کڈھ لیساں کاوڑ۔ کوئی کم اے تاں مینوں دس، حکم سٹ، توں بھرا ساڈا تاں یار۔ بڑے کم نیں اللہ دے بندیا، خوش ہو، ہس۔ ہاں، تیری توں حکم سٹ، کی کم کی اے، توں مینوں ایہہ دس۔ تیرے بھرا کول اک دی نسلی کبوتر لگا وندا، دی کل نوکا اچی دا۔ ایس واری آپاں بازیاں چ چھڈنا، جے کیویں اوہ کڈھے تاں دی چس، چس۔ پہلی تاں گل ایہہ اے۔ ہاں۔ جیہڑا کبوتر دا نا ناں، اوہ لے چھڈیے نا، تاں کبوتر، جے کبوتر لویندا نئیں پورا ناں، تے جے پہلوں وڈھ دیندا۔ باقی توں ساڈا یار بھرا، جو کم پاونا اے، تاں آپاں جناب سری دوپہر ستے ہوندے نیں، سری دوپہر جانے آں۔ ایہہ آ کی رل کے بھرا جاساں تے کبوتر لے کے آؤساں۔ چس بنانی اے، لکھ دی بازی اے، لکھ دی۔ یار توں ہک منٹ، توں میرا کی لگنا ایں؟ اوئے آپاں یار آں، یار، بھرا وی آں۔ ہاں۔ تے توں ٹر، ٹینشن توں نئیں لینی۔ ہاں۔ ایہہ سمجھ بھئی تیرا کم ہو گیا۔ لازمی کرنا۔ اک تاں یار ایہہ جیہڑا تینوں کوڑیندا اے نا، ایس واری ایہہ ہار جانا اے، لکھ نوں ٹھکیا رہ جانا اے۔ میں پیا آہنا بھئی کبوتر بھرا نوں اج لیا کے دیساں۔ ہلا آ چلیے۔ تے جاونا پر ہل کے۔ اوئے آ تینوں چاہ چوہ پیاواں، آ توں۔ چھوٹوآ، لگدا اے بھئی ایہدے بھرا نے دڑا لایا ہویا تاں اپنی تاں کمیٹی ایہہ دڑے چ لگ جاسی۔ آپاں جا کے کمیٹی دا سر کر آئیے، ہیں؟ آ جا مڑ۔ باجی نادیہ، اوہ کمیٹی میری نکل گئی، اوہ کمیٹی تاں دیو۔ تہاڈی کمیٹی اج کائی نئیں نکلی اے۔ اج کمیٹی نکلی اے زلے کبھار دی۔ تہاڈی اگلے مہینے نکلسی۔ کیوں اے چھوٹو، توں تاں آہنا کمیٹی اپنی نکل گئی، آپاں کمیٹی لے آئیے۔ بھا کمیٹی نکلی اے، رکھی بیٹھی اے۔ اوہ میری بھین کمیٹی دے، کتے کبوتراں دے دڑے تے نہ لا لویں، مینوں آپ ضرورت ہیگی اے۔ میں بھراوا کوئی نئیں نکلی، اگلی لے لویں، مینوں ضرورت ای اے، میتھوں لگ گئی اے۔ ہن جدوں میری نکلسی نا، اوہ بھرا نوں ہتھ بنھ کے گھرے دے آؤساں۔ چلو اگلی کمیٹی مینوں لازمی دینی اے، نہ کبوتراں تے میری اگلی وی کمیٹی اڈا دے۔ نئیں نئیں بھراوا، ایس واری دعا کیتی جا کہ آ جیہڑا میرے گھر والے دا کبوتر اے نا، ایہہ ای کہ مگروں لہہ جاوے تے اللہ کرسی ہرسو ای، میریاں کمیٹیاں کھاندے نیں، آ جا اوراں۔ ہک تھلے ڈگ پیو۔ دانا دونا پا کے ہن جے میں بنٹے کھیڈاں، میرا بیلی میرا انتظار کردے پئے ہوسی۔ آ خنزیر آ کے اور ایتھے سووے نہ ایس واری۔ کی ایہہ باہر کھتا لائی رکھنی، بنٹے نئیں کھیڈن دیندے۔ آ اوتھے باہر جا کے بکواس نہ کر۔ دس۔ بنٹے جا کے بھین نال کھیڈو۔ اوہناں تیرے پیوواں دا دھیان کائیں رکھنا ہیگا؟ ایہہ توں آہ دیاں عادتاں چھڈ دے۔ جے اج کوئی گڑبڑ ہوئی نا، جتی پیروں لاہ کے نمبر ویکھ کے اوہنے لتر پھیرنے نیں۔ مڑ تاں آکھنا نادیہ صاحب بس کر، بڑی تکلیف ہوندی اے۔ میں کوئی تہاڈا ملازم آں جیہڑا تہاڈے کم کیتی رکھاں؟ میں جاندا پیا، وڈے بدمعاش تاں ویکھو۔ لکھ دی لعنت اے، گندے کوڑے ساگ آلیا۔ ایداں پچھاں ہٹیا، ترقی ہوئی نا سادیا، نہ تاں لتراں دی نماشیں بھونک دیونی اے۔ ایہہ بوٹ دا بوٹ تاں آؤندا نہیں، لہو مگروں پراں۔ چل وی نادیہ صاحب، توں وی ذرا نیندر کر لا، گرمی دے دن نیں، میرے پر خاک نوں وڑے نا۔ چل آ میرا سوہنا پتر نکا جیہا۔ استاد جی، ہن تیری گل ایہہ ہے بھئی توں رک ایتھے تے میں اینے چ کبوتر لاہ کے آیا۔ کبوتر جیہڑا تینوں دسیا، تینوں یاد ہے نا؟ مینوں پتہ، پیلیاں اکھیں والا۔ کھٹیاں اکھیں والا۔ کھٹیاں اکھیں والا۔ کال لوکا۔ رنڈی دیاں اکھیں والا، کھٹیاں کھٹیاں ہسو۔ ہاں، کال لوکا، اوہ کبوتر لے کے آنا ای اوہ۔ ایہو نا، نہ لے کے آیا تے ٹمبا ویہندا پیا ہیں۔ اچھا ویرا، اوہنوں ٹمبے مری دینا، ایہدا توں باہر لائی۔ ویسے گل کردا پیا ساں۔ ہسیا نہ کر، کوڑا لگنا۔ لکھ دی لعنت، دفع ہو جا، کبوتر لے کے مڑ اتھائیں آ جا جیہڑی جگہ تے آپاں ٹکرے۔ توں جا تے میں آیا۔ ہاں، چل۔ آہا، واہ واہ، سبحان اللہ، بوئے۔ بھین میری وی ہے موئی پئی، ستی پئی اے تے ہن کبوتر میں نہیں چھڈدا۔ سجنا، میں آیا ہویا، سجنا، آ جا جتھے لکیا ہویا۔ اچھا وی گندے آنے آلیا، کیویں میرے لئی توں ویہنا؟ ویکھ ہن تیرا بازی آلا کبوتر جاندا ہے کہ نہیں۔ ہک تاں اللہ دے بندیا، ہڈو جیویں گلور وڑدا دھون نوں، اللہ دے بندیا، نکی ساری تھاں، بسم اللہ۔ ہا ہا ہا۔ بس۔ ہا ہا ہا۔ بس۔ ہا ہا ہا۔ ایہہ نظراں کتے آلیاں، میں آہندا سی بھئی میرے کبوتراں تے پونیاں۔ اج چور پھدیا کہ نہیں؟ اوئے میری گل تاں سن لا، میں آیا کیویں آں؟ او میرے دشمنا، او بے غیرتا، تینوں شرم نہیں آئی بھین دا جھگا برباد کرن لگیاں؟ او جھگا نہیں، میری تاں سن لا کائی۔ او بے ایمانا، میں تیری حفاظت چاہنا بھئی میرا بھنویا اے۔ آہ کبوتر دسدا پیا ای، میں اوہ لاہواں۔ اللہ دے بندیا، گھر تاں کوئی نہیں، تاں ہا ہا کیتی جانا۔ کھڈا تیرا لمے آ دے گھر، اوہدے کبوتر جا اڈا، ایس کھڈے تے اکھ نہ رکھ۔ او بھین دا جھگا ونجانا، اٹھ اٹھ۔ اٹھ اوئے لعنتی دے پترا، اٹھ اوئے، اٹھ اوئے۔ آ تیری بھین نوں وکھاواں بھئی آہ ویکھ تیرا سوہنا، آہ تیرا من موہنا، شکل ویکھے نا۔ لے کلام، چوری کرن لگے شرم نہیں آندی؟ آ یار، میں۔ تیرے توں اعتبار ہی اٹھی گیا۔ چل چل، اج تیری بھین۔ یار، میری کیوں بے عزتی کرویندا پیا ایں؟ میری بھین اگے، اکثر بھین دے گھر آ کے جھگا بھنی جاندا یار۔ توں اگاں چل نا، چل۔ چلو، ہن معافی دے۔ معافی کائی نہیں۔ او چھڈ تاں سہی، کنی ڈنگی ہوندی آئی۔ ایتھے بہو، ایتھے۔ آ ویکھ تیرے بھرا دے کرتب۔ میرے جھگے وچوں، کھڈے وچوں کبوتر چوری کردا پیا، لعنتی دا پوترا۔ ویکھ۔ آ ویکھ لا بھینا، تیرے گھر آیاں دی قدر ای۔ اگے تاں میں اسے گلوں گیا۔ گل ہی کائی نہیں بھئی، آہ کبوتر ویکھ اسماناں تے آہ چڑھیا ودا۔ میں کہیا میرا بھنویا ہے تے میری بھین ہے، خوش ہو جاسن، میں تے راضی۔ او کبوتر لہیندا پیا تے میری گچی تے نہ بہہ، گچی میری دوہری ہو جاندی۔ چلو جو وی ہے، اوہ ایہہ گل پیا کردا کہ توں اوندے کھڈے وچوں کبوتر کڈھے۔ توں مینوں ایہہ دس بھئی توں میرا بھرا کیہڑے دا بنیا ایں کہ توں ایہو جیہاں چوریاں تے آ گیا ہیگا؟ تینوں پتہ سر کوئی نہیں بھئی میری بھین دا گھر ہیگا تے اوندا ساہورا بوہا ہیگا۔ آ توں میرا کیوں ایتھے لڑیا کھڑا تے مینوں گھروں کیوں کٹا کے راضی رہنا؟ سراں، آہ نظراں جما کے رکھدا میرے کھڈے تے۔ او میری گل۔ اوئے، چپ کر۔ او تیرے کھڈے تے سونا پیا؟ ہاں تاں کبوتر ہی اڈدے۔ او میری گل تاں سن لے 1 منٹ۔ او کیڑیاں والی تھاپی۔ ہاں۔ گل سن میری۔ ارے مینوں تاں توں وی ایہناں نال رل رل کے کھچ ہو گئی ایں۔ بھئی بھرا تے تینوں یقین ہی کوئی نہیں۔ اٹھ اوئے۔ اے مینوں یقین ہے، چھڈ وے میرے۔ اٹھ اوئے، بھرا تیرا وڑ گیا جتھے وڑنا، لکھ روپئے دا کبوتر میرا تے چوری کردا پیا۔ اوئے اینوں تاں چھڈ۔ اج نا، اج تیرے کولوں میں نکیراں کھٹائی ساہ دے۔ او کڑو کے۔ ایدے آ، ایتھے نکیراں کھٹ۔ او یار، چنگی بھلی عزت کیوں برباد کردا پیا یار؟ عزت میں خراب کرنی اے، یا نکیراں کھٹ، یا آہ سوہنی جیہڑی آہ چمٹو بھین ای، ایندا ہتھ پھد تے ایتھوں برباد ہو کے، دفع ہو کے نکل جا۔ نانو آ، اگانہہ ہو، نکیراں کھٹ۔ او لوکو، یار ویکھ لو ایندے کرتوت، آہ بھنویا نے میرا۔ او بدنامی دا الزام لا کے نکیراں کھٹویندا پیا نے۔ میری کائی عزت ہے ایس گھر وچ؟ او ٹھاکر، تیرے گھر دا کوئی جھگا بھنے۔ او میاں چبی کولی، او چبی کولی۔ نہ توں مینوں ایہہ دس بھئی تینوں ایہہ گندی پھلی لائی کائیں آ؟ نہ، مینوں تاں بھینا کسے ٹھاکر۔ تے مڑ کسے نے آکھیا نا، آ حرام دے پھڑکیا، میرا بھرا تے میرا جھگا تے میرا گھر بچا لا، ایتھے نکیراں کھٹ لا، ایتھوں پینترا کھا۔ نہ، ایہہ تاں بھین نوں نال لا کے مینوں بار بار کیوں آہنا گھروں جا۔ پر توں جا کے گھروں، ایہہ میرے ہتھ تاں نہ لگو۔ میں ہن نکیراں تاں کھٹنا، بندہ میں تہانوں دسنا چا۔ اچھا۔ پر مینوں مارسو تاں نہ اے؟ نہیں۔ سانوں دس سہی، اوندا منہ نہ بھن دتا۔ شبیر ہے بٹھل دے سر والا۔ مینوں اس آکھیا نے ایہناں دی بازی ایس واری نہ جتے، اوندے کرتوت۔ او چور تاں توں ہیں نا، نکیراں کھٹ۔ اوئے گھلیا تاں مینوں اس، میرا تاں کی گناہ ہے؟ اوہ آیا ہی نہیں اس توں۔ اوئے۔ اسیں یقین کیویں کریے؟ او باہر کھلوتا نے، جا کے اکھیں نال ویکھ لو۔ او نکیراں کھٹ۔ اے چپ کرو نا، چپ۔ پپلیا، توں کوئی عقل کر لا۔ میرا بھرا جو آہندا پیا کہ شبیر اینوں ایس طرح کر کے پٹی لائی ہے، تے بڑیا توں اونوں نپ، توں لے دے کنڈے وانگوں دے جا، ڈڈھ وچ سدھا چبھدا پیا ایں۔ چور میرا ایہہ ہے، اوندے لئی میں کیوں جاواں؟ نکیراں کھٹ۔ پہلی تاں گل ایہہ استاد جی، بھئی تسیں گرم نے تے گرم اسیں وی ہاں۔ توں کیتا نہیں سالے دا یقین، ٹھیک ہے نا؟ ہاں۔ توں مینوں کہیا بھین دی چوڑی نپ تے دفع ہو جا، ایہہ گل کیتی نا؟ ہاں۔ آہ لئی بھین دی چوڑی میں نپ تے آہ ہن میں تتو رہ جانا ہاں۔ ہاں۔ ہاں۔